Pergantian pemain dari Abdi United, keluar nomor punggung 14, masuk nomor punggung 18, Yongki Pangayam. Pergantian pemain dari Rajawali, keluar nomor punggung 2, masuk nomor punggung 19, Muhammad. Oke, mana suara macan? Mana suara macan? Pergantian pemain dari Rajawali, keluar nomor punggung 8, masuk nomor punggung 16, Ridho Mantali. Yang kedua, keluar nomor punggung 21, masuk nomor punggung 12, Amri Sadi. Pergantian pemain dari Abdi United, keluar nomor punggung 9, masuk nomor punggung 17, Junaidi. Yang kedua, keluar nomor punggung 24, masuk nomor punggung 6, Adrian Toy. Pergantian pemain dari Rajawali, keluar nomor punggung 9, masuk nomor punggung 18, Wahyu Abdi Kadir. Yang kedua, keluar nomor punggung 22, nomor punggung 15, Ramli Isa.